Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaqyawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaqyawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq byanlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq guiqlanq dawqkawq-aq, jan-eu jeq-anr taf-eu garkawv mae. Jan-eu jeurlar-euq garkawv-anr taf-eu hawr-eu, noeqtmq-eu aqkar maeqhu paw-anr taf-eu hawr-eu, gaq-eu jeq nymq-mr daefluf ngae taf-eu garkawv mae. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, nymq-mr nawmaf naeq-aer tiqkhaeq dawqcawq puqlar-awr, dawqja jacawq-eu lafkhoer daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq ja ur ja sawr-awr jamaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq maqaer, lawrkiqzaq deuq maqaer, aqkaq laer ghae-euq nar, tiqma tiqda bawzaq tiq ur pyaev zaq lof-aer dur mae. Daema mawrnyoq tiq maer aqnmr, lavsav cir yawr tiqma puq zaq pyeuf-eu ma. Teubaqda nae, aqdui aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar bi of-eu guiqlanq saflar yazir bidaef-eu zir yawshuif bi yamawf mir-a. Teumirnae, daef-eu zir yawshuif biya-eu garma kanr-anr siqnya lar-awr, bican-eu gharduq toeqmaeq naeq-eu laer dawqkawq heudeuq bisiq bigaq-eu ma. Teumirnae, yawqnan navluf narhaq haw-awq. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, Nyir ngae nyir bof maqjaw. Aqcawq-aq, huiqlar aqmanr jawr pov maqcif mir-a laer daq-eu mae. Teumirnae, nymq-mr narhaq-awr dzawgeuf-eu aryamq tsaq ngae, aryamq tsaq ngae maqmr nar, maqya dzaq-eu lof-aer, aryamq tsaq ngae maqdzawgeuf nar, muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu poeqdui dui-eu Miqyaer-euq dawqkawq nawr yanya caeq maqya nyani, aryamq yawf ngaef-aer bijeur-ir shaw-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yaya paq-aer geur-eu Miqyaer-euq lafsawq aqdui-anr bifnaeq laf-eu, daef-eu saflar yawshuif yanya-eu jeq maqya ni, taqbi cawv-ir, taqbi smq-ir, laejae-awr pov, laejae-awr narhaq geuf-awr, nuima lafkhoer piqtaq-awq. Yangae keuvni noeqtsov taq-awr, noeqtmq taq-awq. Jan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq jeqbir yaya mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13, yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu tiqjeq laer heu smr jeq jav-eu mae. Nymq-mr aqdui naeq-aer heu smr jeq javluf-eu mirnae, heu smr jeq-aq, aqdui yawqnan navluf ya zmq mae. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jan-awr yanoeqtmq mae. Jan-awr noeqtmq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq jeqbir yaya mae. Mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu daef-eu zir yawshuif yaya mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu garkawv dzawgeuf kar-eu. Aqdui Miqyaer gaq-eu jeq-anr jan-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ma. Aqdui aqjox-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu nga. Zanqler paq-aer ghae-eu mae. Kali aqdui-anr gaq-awr aqdui gharduq kamq shirdan naeqlaf-eu mirnae, Kali gaqnaeq laf-eu lafkhoer aqdui jan-awr noeqtmq-eu baqdanae, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mirnae, jan-eu tsawrhaq marmarni Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer-eu, Miqyaer-aq, aqdui iqbax zaq pyeufluf ngae, aqdui gharduq Kali-anr bi kamq shir-eu lafkhoer, aqdui-anr gaq-eu arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq naeqlaf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Kali aqdui-euq gharduq kamq shir-euq-aq, iqbax-euq yawhuiq jeq mawrlar-eu-aq, yawhaiq yawdoer yawjawf mae. Aerkhawf, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq huiq-eu mawrlar-euq-aq, yawmuiq hawr-eu yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawshawr gaq-eu jeq sarjax yif-eu huiq-eu gar yamawr-eu ma. Nymq-mr aqdui tsawrhaqzaq daefluf jawrluf-eu heu, Miqyaer gaq-eu jeq huiq-awr sarjax yif-eu jeq yawqshawq navluf zifdan ni shuif ter poqni jav-eu mae. Mirnan iqnan ni shawq aqkar bar keuvni, Miqyaer gaq-eu jeq huiq-eu maqpov maqpar lar-aer sarjax yif-eu yawqshawq navluf zifdan ni shuif ter poqni jav-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqkar maeqhu paw taf-eu noeqtmq-eu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq duq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 38 39 lafkhoer-eu, aqdui-anr Miqyaer gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq nae-iq maqgheu ghawq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq-ir ni tiqjeq nae-iq maq lavpyav lar nya-a. Shir-eu jeq maqaer, daef-eu jeq maqaer, mqtav ghaqkhaer deuq maqaer, mq khoertav uvlanr luf-eu deuq maqaer, mqtav-euq baoq deuq maqaer, heuzir maqaer, aqkar karzir maqaer, tav mirkhanq maqaer, mir ov mirkhanq maqaer, tiqjeq nae-iq maq lavpyav lar nya-a. Khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq-ir ni lavpyav lar nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Ghoer-eu gaq-eu khoer-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-euq pyeufcaev caev-euq ma. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq noeqtmq duq uqdzan pyeuflar-euq ma. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 27 lafkhoer-eu, Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf nae yaftaq-eu jeq khoer, arnavni yawshaef khanqsaer bya-awr, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bisiq bimawr-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Yaftaq-euq khoer-aq, aqjeq-a laer aernar, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu Kali mae. Khoer-aq, Miqyaer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, nawmaf khawf bipyeuf lar-eu gharduq aermawf-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Kali garkawv maeq-eu ma. Yawqghaq navluf-anr Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq lof-aer, Miqyaer maeqshi sheuqha naeqler nya-eu gharduq, aqyawfmaf ya'mr-eu jeq hawr-eu yayanr-eu jeq-anr khar siq khar nya-eu lof-aer maeq-eu ma. Ngaq-euq lafkhoer gar mrluf-eu Kali nae biflaf-eu huiqdui dui-eu ghaq-anr ghoe-eu lafkhoer, khoerlof-aer mrnya ni shaqshaq-aer laejae luf-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18 yaef hawr-eu 19 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-aq, ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq aqyawf ngaq-anr tserdov-euq mae. Paftaq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni, bikhaeq bikhav-euq gar yadaq-eu deuq yabuq yalaw-ir ni, dawqcaf dawqjawr mr-eu gharduq aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae. Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu arkhof keuvle taq-euq garkawv, ngar caqgaq gurgaq le-euq ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq-aq, gaq-eu jeq mae. Nymq-mr aqdui daefluf-eu gar-anr taf-eu mae. Gaq-eu jeq maqsiq nya-eu tsawrhaq jeqzaq-anr dur-eu mae. Miqyaer gaq-eu lof-aer yagaq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr tiqpov paq-aer naeq-eu, Nawmaf nuishar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer aernaeq ghaq-awr, aqyawf aqyawfmaf-euq khoertav shafbaw-awr aernaeq-eu, Nawmaf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awq. Nawmaf nae iqbax pyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq taef-a. Nawmaf nae iqbax maqpyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer khawf iqbax maqpyaeqnaeq-a laer, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Heugar durni, iqnan Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu Kalizaq deuq, Miqyaer-anr maqghoe Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr maqmaeqnaeq-ir nar, Miqyaer aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq mawf khawf, aqyawfmaf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, aqjox-aer iqbax pyaeqnaeq nya nmr. Yeqsur-anr jan-eu deuq maqjan-eu deuq-anr maeqnaeq-ir-awq. Miqyaer-anr janlarni aqduimaf aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer dur-eu mirnae, Miqyaer khawf aqyawfmaf-anr khageuf-awr iqbax pyaeqnaeq nya-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13, yawnyir 1 hawr-eu 13 heu-aq, ghoer-eu gaq-euq garkawv mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq jeqzaq lof-aer dur-eu mae. Ngar-aq, tsawrhaqzaq-euq dawqdeuq hawr-eu mqtav ghaqkhaer-eu dawqdeuq-anr keuvni ngaeqnya jir-euq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, aqjeq-anr dur-eu ta, boeloe diq-eu tersar hawr-eu caerlaer cif-eu tersar lof-aer taefmae. Ngar-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu baoq ya-euq tsawrhaq pyeuf-awr, yasiq tsawrganr dawqtawvluf hawr-eu yaftaq-eu jeq-anr siqnya-eu tsawrganr anr-eu uqtaf, gawqjawq tae jiv nya gar keuvni jan-eu anr-eu khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Ngar kharjav-eu jeq aqcawq-anr bijir-awr ngaq-euq ghawrmawr miqdzaq-anr bijan puiv gar keuvni laejae peuq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima nuinoeq ghawqmanrni taq-awr, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Myavmaqnav maqjanr ghae, huiqmawf mawrmawf-eu nuima maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae, yawqha-euq nuikhanr maqpov-a. Nuima paerlar-eu maqkawr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr daqcoer-eu mae. Dawqtawvluf-anr jancoer-eu mae. Dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr orcoer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir gmq-eu mae. Nuijeq nuijer dawqtawvluf piq-ir byov-ir jir khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir nya-a. Mqmaq maqbyav yazir gmq-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq javluf mae. Aerkhawf, tiqkhaeq tiq yamq gmq-eu taefmae. Dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu yasiq tsawrganr javluf mae. Aerkhawf, ghawqmyanrni maqyiq maqgmq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui nae yataq-euq yasiq tsawrganr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu jeq-aq, maqbyan maqlof-a. Byanlof-eu jeq keuvle ngae, maqbyan maqlof-eu jeq byov-ir jir taef-a. Ngar yaqyawnyir pyeuf ngae, yaqyawnyir lof-aer ngaeq-awr tmr-awr, yaqyawnyir lof-aer nuima taq-awr, yaqyawnyir lof-aer sharnoeq sharsawr-eu ma. Nymq-mr ngar tsawrhaq khavlar-euq mirnae, yaqyawnyir-euq nuinoeq deuq-anr byaeqyaeq jir-euq ma. Nymq-mr aqdui yamawr luf-eu heu-aq, pyawq haw-anr haw-eu lof-aer dur-awr, maqmawr shawrlar-a. Aerkhawf, aryamq keuvle ngae, myavpyawq ciqdaq-awr yamawr duq taef-a. Nymq-mr ngar siqnya-eu heu-aq, maqbyan maqlof-a siq. Aerkhawf, aryamq khoer keuvle ngae, byanlar loflar taef-a. Miqyaer ngaq-anr tiqbyan tiqlof siqnya-eu lof-aer byanlar loflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, aqsurghaq maqkaq, jeqzaq lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq lafkhoer nae aqdui tiqghaq tirghaq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf mae. Teumirnae ghoer-eu gaq-euq lafkhoer tiqghaq-euq zaqkhav tiqghaq geuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawmaf bibuq ir-eu gharduq kurdov ghaq-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, bibuq ir-eu khoer-aq, nawmaf-euq shiqshaq jir paw-euq nuinoeq nuilov mr-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Ghoer-eu gaq-euq lafkhoer tiqghaq tirghaq ngaeqghae dan teq-awq. Yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu laer siqlar-eu tiqjeq mae. Aqdui tiqghaq tirghaq gaq nar, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer jawr-awr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-euq aqdui-euq lafkhoer byanlar taef-a. Aqdui tsawrhaq tiqghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq. Aerkhawf, aqdui tiqghaq tirghaq gaq nar, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer jawr-awr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq lafkhoer byanlar taef-a. Aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, aqdui-euq lafkhoer khawf Miqyaer jawr-eu yawduq baw mae. Aqjox-aer siqlar mawrlar nya ta laer aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq anr gar nae siqlar mae. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, aqcawq-anr gaq-eu anrlar myaqlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer biflaf-euq mae. Yawsanr Miqyaer jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu mae. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf, khoerghaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu heu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr kakhof naeqlaf-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq siqnya larni ya cawba naeq, ya maeq ya tsovnaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu zanrdawq khofdawq yawbae-euq dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq-aq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq khoerdawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-eu mirnae, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya ma. Aqdui khawf, aqyuif aqnyir deuq-euq gharduq shirdan paq-aer ghae-eu mae. Tiq Yorhaq yawhuiq 3, yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, smrmuiq smrbaw tiq ghaq, shaq-eu yanq-eu aqyuif aqnyir tiq ghaq, shaq gar mawrluf khawf, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nar, Kalizaq ma laer aqjox-aer aernya nmr. Ngar gaqdui dui-eu cawqdeuq-or, aqdui-euq ghoer-eu gaq-eu heu-aq, maeqboeq nae taef-aer gaq-eu jeq taqbi pyeuf. Marjawv ni ghae-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-anr taf-eu mr-eu shar-eu lafkhoer bimawr larni bidov lar-awq laer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Tiqjeq-aq, jan-eu dzeur lar-euq garkawv-anr taf-eu hawr-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqtmq-eu jeq aqkar maeqhu paw-anr taf-eu garkawv mae. Smr jeq tiqjeq-aq, gaq-eu jeq nymq-mr aqdui daefluf ngae taf-eu garkawv mae. Heudeuq yawmuiq paq-aer noeqtaq-awq de, taqngaer de. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baoq muiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawq baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baoq muiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawq baqnaeq lar. nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf Miqyaer nae bae, guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khaluf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni, Aqmiqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Aqmiqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae, guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khaluf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni, Aqmiqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Aqmiqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni, Aqmiqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.